Ko honɗun jannguɗaa hanki? Hanki mi janngi fii min, ko honno mi innete, ko honto mi hoɗi, ko honɗun mi faalaa waɗude. Hanki mi waɗi yewtude amen fii yewtugol buy. Yettoore maa. Ko Bah mi yettete, an ne? Min ko Ousmane Diallo mi innete. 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 Ko mo a honto? Ko mo mi Labe, ko honto iwuɗaa? Min ko Timbo mi iwi. Ko honto e Timbo? Awa, tana alaa ton? Ah, yes, okay. En janngi celluka. A faamuno seeɗa? Seeɗa, seeɗa. Ko mi yiɗi nangol Pular buy. Mi fuɗɗi faamude seeɗa, seeɗa piiji ɗin fow. Ko mi nani. No sati. Kono mi faalaa buy yahude e nanude, e mi hooli yewtere hannde mi waawi faamude. Ko honno inneteɗaa? Ko mi julaa. Jaaraama. Hannde non, Bella e Hassatu, honɗun jannguɗon hannde? Hannde en yewti fii ɲaamugol. Fii ɲaametee. Ɲaametee. Moodi an no faalaa ɲaamude buy. Bella e Hassatu, mi... Mi sifani, sifani lan. Sifani lan honno mi defirta. Defirta haako bantara. Haako bantara. Wow. A jaaraama. Awa. Jooni mi lanndoo Chris. Tigi tigi, ko Beseko mi iwi. Awa, tana alaa ton? Jam tun, tana alaa. Ko yettude Alla. Ko honɗun gollataa? Gollataa. Gollataa. Ko mi jannoowo anglais, an kadi ko a jannoowo? Oo, ko mi julaajo. Honno inneteɗaa? Aranaa Chris. Honno innde maa nde? Innde maa timmunde. Innde maa timmunde. Timmunde. Christophe Marquet mi innete. Honɗun jannguɗen hanki? Hanki. En janngi. Yeeto lan ko jannguɗen. Hanki? Hanki mi, non, je sais pas. Hanki ko hier, yesterday, what did we study? This what we did there. Hanki en janngi. Ah, ima. Non, je, enfin, désolé, mais... Ah, gasi, wonaa Alla. Ko mi jannoowo mathématiques. On change de mot. D'accord. Ko no inneteɗaa? Hannde, jooni mi lanndo maa. Ko honto iwɗaa, leydi maa ndi? Leydi. Leydi. Min ko Sarlon mi iwi. An, ko honto iwɗaa? Min, Sierra Leone mi iwi. An, honto iwɗaa? Mi iwi Verviers. Verviers. Min miɗo yiɗi dogugol, miɗo yiɗi winndugol, miɗo yiɗi janngugol. An, ko honɗun yiɗuɗaa? Mi yiɗi doggugol min kadi, wonndugol e yimɓe. Wonndugol e yimɓe. Awa, a jaaraama. Hiɗa yiɗi maafe haako bantara? Ko mi janngi maafe tiga. Fii maafe tiga. Fii mi maafe janngi tiga. Fii maafe tiga. Awa. Gasi, jooni on jaaraama. Jogaade ko winndira. Ko mbol jogaa ko winndira. Eyi, ɗum a winndirta. Jonnita lam, a nani? Mi faala anndude honno a defuɗi, defude, kon honno defirte haako bantara. Ko honno inneteɗaa? Ko suudu miine, an ko a Français? Owo, yee, min ko mi Amerikenjo. Ko a jannoowo? Ii, ko mi jannoowo mathématique. Ko honno inneteɗaa? Ko Saliou mi innete. Yettoore maa? Ko Bah mi yettete. An le? Ko Bah mi yettete. Ko Bah mi yettete. An le? Min ko Ousmane Diallo mi innete. Ko mo a woni? Ko mo mi Labe. An ko honto iwuɗaa? Min, Timbo mi iwi. Ko honto e Timbo? Tigi tigi. Ko Beseko mi iwi. Awa, tana alaa ton? Jam tun, tana alaa. Ko yettude Alla. Ko honɗun gollataa? Ko mi jannoowo anglais. An kadi ko a jannoowo? Oo, ko mi julaajo. Oo, ko mi jannoowo. C'est l'huile de palme. Ah, ça dépend de cette huile. Ko mi jannoowo anglais. An kadi ko a jannoowo? Oo, ko mi julaajo. Prends une feuille de papier. Et j'écris kaydi, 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 c'est ça? Mi winnda ko mi faala soodude. Ouais, voilà. Haako bantara.